Hello, hello. Mara ri ta ri so. Le ka na vo mai tu zo ka. Sia kha na vo to va la tli ve ta na. A cha tli ve ka ta sia kha na vo bu sa la. MDF am hei ama to na vo ka kha. Ma ri um vo ri khu tu so. Okay. A ria thi bi ma he. A ria thi ma, a ria thi ke cha, a thi ne ta kha na vo kho me la. Chi ti ve ta vo rian ta ki zo da. Pati ni ra za ta, pati yo ni le na. Trai zo ta. Zala khi le ri ta ri ri va kha ta. Zala khi le ri ta ri ri va kha ta. A ha cha, mobile site ta na. Mobile site ta vo rian ta. Zala tu khi computer ta. Computer ta le ri ta ri ri ta sala. Na vo mai tu nam cho le cha law e. Cha ti ve ta ri o. Kha ve ta cha mo la. MDF no he ama to he. A mai ko pacha to an ta, a mai ko pacha vo an ta, Mara ko pacha to an ta, he MDF no he ama to he, a mai to he ta. Chaupho ama cha hra ta. Ama Mara cha ta rai ama se hra ta. Ama palo pa hlumpi pa pho na hlumpi au. Ama palo pa pho na hlumpi au. Atanai le ta. Mara ta Mara a du ro ta ma, Mara ra chu le ta rai ke ma au. Mara ta Mara a ku ren va ta ma le ne ma chi bo. Pi tu non ho se pi ro ta ma le ne ma chi bo. Hi le ta Malaysia la a ra se mai ko au no MTC MDF a sa bo mai ko pacha mo bo. Le ne ma chi vi he, mithi ma chi vi he. A Mara cha ta pa bai sen ro von ta Mara cha ta rai se ka la ra ma pachu va. A cha ke cha. Atanei kha ve. Ki me ta ki me le ta thisai a palei re ta. Khe me pi ya ti is ta kha ve a palei re ta nama pachu ku si he. Cha cha nei a chi chai va cha. Vu pi no, vu pi no a ka cha khau ho ta. Ka cha khau ro cha ve. Bi ama ri to cha, ama ri ne to ma to ra cha. Nama, nama ila MTC MDF a sa po no, u thi ve la no ta, forai si le bi ri ta. Ama ti a Mara cha ta ne, hle vo se chi a ri kho, thutle vo the ba, vo thu ba te u, vo te chi. Na. A cha thutle a vo thu cha, Mara ra le ta thutle vo thu ta zuzi a vo cha bo vo ta mithi a vo cha bo cha. Rapha na o pu va ta ma mithi a cha bo ma. A cha li ke cha, ki me an ta ki me ka le ta thisai palai o pa ta ma mithi ma chi. Chi phei sei no, Khazoh a pahei li va, ching ra chu le ta a o li va. Zakhai no a ko nge khi ta, si phe li ta a ko nge ta Mara ra, tu re ta nama pachu. Mara ra he Kria cha va ta, Kri chaupho ma cha va ta, Mara ra le hi. Khazoh a pahei li va, pahei sa o vo hi ta, mi se mi fi ra. Cha ki ta pho. Cha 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 li ta, hi la le ta, e e la le ta, li be hlu, a hlu bin hi tu ta, Mara, Mara la le ta. Thisai palai re va ta, ama o ke cha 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 hei dei cha ve. Khazoh zau ta ma chau le mia lo ve. Phe tem pa cha ke. Khazoh zau ta ma chau le mia lo ve. Pacha mo vo. A cha va cha ta. Atanei le ta. Pacha te ve. Ra sei a o va MTC MDF a sa po va Malaysia, a bik ta Malaysia ta US, Australia, Singapore. Pacha te ve. A si pi ta, nama ze to ta, nam khipa a se la, nam chu chan ha se la. Pacha te, na khi na ra. MTC MDF hei a to va ka, na cha chan ha le ta. A hia, na zy chao ta na khih pa a hia, hei pachâ. Atanoh liata eima chi vei ama u to no ta, mia chi khi ro ei ta, mia phi khi ro ei ta, ama u to no, ama chô la no, ama phi da dei khu vei. Kha vâta Mara, Mara ta thisai palei ro vâta, kha vâta mithi ma chi ta ka, a si pi nama pachâ ra cha. Atanoh CDF Mara cha, Min Aung Hlaing ne, Min Aung Hlaing ne, ama te sa na hi. Kha kô kha ri khwa na. Atanoh liata, Lelaipi a ko thao phai ta cha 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 dai li ei ta. Atanoh Lelaipi to cha dai li ei ta. Mia ko fin hu vei ei chi. Ama u to no, a hia no ta hluhpi ama ri kha kô kha. Cha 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 ri khei va cha li ei ta. Atanoh liata khoi se pô sa cha he khei ei cha. Pi tu cha ta ma rai ama hia ma. Pi tu hno se pi re cha ta le ne kai ma cha. Cha cha khoi se. Cha vâta cha ta, atanoh liata, mi pho ko tlan mai, pi tu a cha vâ, nama patu. La u mai pathao nama patu, khi pi liu nama patu vei hi. Pachâ te vei. Cha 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 pi tu cha ta ma rai nama hia ma, vei ra chô liata Mara ra hi. Rai ke SAC aw khu liata vâta. Phu na nai pha nei ma aw vâta. Okay. CDF a support vâ ma aw, MDF a support vâ ma aw, na ngai ji cha pho cha. Ama khei vei na la cha. Ki mai ta ama khei vei na la cha, ama support ra cha ta. Cha cha cha. Cha ro ta mhei dei vei ma a cha ma, a support vei mhei dei ma la cha ma. Phei chi liata ma support ma ta vei. Pathli pathla thai na re hi. Khazia ta, ra thli mia pi. Pachâ thi na khazia ta mia pi. Cha cha cha. Mhei dei vâ ta mhei dei li vâ. Atanoh liata mhei pha nei aw. He an ta vei vâ ra aw. Sei na vâ ta thi na aw. Mhei dei vâ ta mhei dei li vâ. Tu khei na vâ ta tu khei li na vâ. Cha cha mhei pha nei nga la aw. Cha vâta cha ta, atanoh pha nei liata, pha khei ma, ma zi. Cha cha cha, mhei dei vâ ta mhei dei li kham pathli ra cha. Cha vâta cha atanoh liata, nama pa, MTC no. Na mai, ra sei la no, cha pan hei li ei cha ta. A si vei pan hei li sei ei cha ta, a pan hei yo nama aw so. Atanoh liata, pi tu no CDF na supporter liata patu ei ta nama sai. Khatlu cha ta ma. Atanoh liata Mara cha ta rai na hia ma. Pi tu cha ta ma rai na hia ma. Pi tu hno se pi re ta ma rai na hia ma. Pachâ te vei. Nge chia si da. Nama bi na ri vâ ta, hli na si na vâ ta, na aw na ze ta hi ta, mei kham aw. Na liata na ru li zao ta. Na photo cha liata. Ku phi tlei li tai ta. Khazia ta. Da cha tai thi vâ cha. Ri thi cha vei. Atanoh liata. O cha khong lai ta, nama cha na kha amei te vei. Khazia he tlei ta ma, a aw ma khazia he tlei li ta ma aw te pachâ te vei. Aw lai liata o cha khong ei chi. Nama mani nama hau na ra vâ ta, nama to chai liata, nama to khei na ra vâ ta, o cha khong ei chi. Cha cha dai vei, atanoh liata to chai a ho le vei. To chai lo lo a ho le vei. To chai a chu na dai ti cha vei. A dai ti cha kha vei cha ta. Mi aw hlai, ama tai khen pi re kha. Focus am pi ra cha. Ama target cha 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 cha. Mi aw hlai, ama tai to ta. To chai cha, ama ta ze pi ta, ami a tlau ei ta. A chai khei liata, to chai nama hau kam hau. Nama hau li kam hau li. Cha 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 democracy fin ra cha. Cha vâta cha ta, atanoh liata Mara ra la rei ka, aw vei am te sing la, ama ri, i ze kha ama ri sing la he, pachâ thai te vei. Kham vâta ma nama patu. Rai ke, rai ke cha patu te vei, a thi te vei, a nô te vei. Rai ke, rai ke cha a patu sa, a thi sa, a ke sa, a nô sa, pi tu no chi ka vâ. Pi tu cha. Rai ma se. Cha cha pan hei te vei. Na mei ho ta, MTC MDF a support na cha ta patu mo pi la. Chau cha si a cha si chi vâ ma ta. Hi do a ke thai li vâ ma ta. Patu ke kem patu thi bo na. A ho ma ho vei. A mei am patu ta kha ma sa tlai. A mei am patu ki ta. A Mara. A phu vei ma. A mei am patu ki ta Mara. Mara ra phu vei ma. A chi vei ma. Pachâ te vei. Chavâta chata, phei ama tao vei hih. Kei chata, hei hih ta, oh my God. Facebook a tao ei chi, nama mei pa, a chi ru tao ei chi, nama thla tao ei chi. Computer ta ama cha, ama kha nei ya le ta na au ta ama pahno thei. Chai kha telephone number ta nama tao, chai kha ta email ta nama tao. Ama pahno thei. Ama pahno thei. Chavâta cha kho ho tai kha ta hei bi ta ri ta MTC MDF chata nama patho va cha. Chata nama patho va cha. Atanoh Khazoh bao na, atanoh le na hre thei ta. Khazoh da a cha tai na vei hih, na pachâ lei kei cha. Kim o ki a va da chi e, chata na tao tao mo a, a va na chi e ta pu pu, mai mai ta na pachâ thei. Pachâ la, a au na da vo, i tao i ding da le hih ta, Khazoh hei a tlei ma i ta ka na pahno kei cha, Khazoh ta, ana khei chi na pha kha au ta pachâ ta. Na ma cha cha, ai, ma va na chi chi e, cha ho ai cha va chi na cha ta, na ta thei. Chavâta chata, a phoi si ama au va ta. Support ai. Mara CDF wo support chata lolo chata va ni hih na. Support ai. A di cha na support le kha ta. Kha, ama rai ko no. Pi tu no. Pha kha ma thi kha vo. Pi tu no patu kha vo. Pi tu no. Khi cho me cha khao kha. Paru para kha vo. Patu cha khao kha vo. Ru na na pi kha vo. Te tu kha. Ama rai ko no ka ma chi lai ra cha. Rai ke, rai ke ta patu ti ba, thi ti ba, nau ti ba. A phu su bo na. Ra cha ta ma he. A ri khei cha a thi te a nau te ve te he. A thi la ke la mia khei chi ne te pa. A ri khei ne va cha le ta. Rai ke rai ke cha ta khei ne va. A di cha na mei to ta. A ta nei le ta ka. So mei ta la ko hi la e te mia ko fin ho chi. A pa vi ye na ma ta. Cha a pa vi nam ta, nama u thi la no ta, ma cha dau khi te nama zai chu. Peter tha le ri nam thi ma, le ri nam thi le ka chi pali vi he. Peter tha ta ka te ma ta cha te he. Ki mai CB cha a hau ma pa tlam pi ya, CB chu pa pi ya. CNO hi te ne, Huango hi ma le ya ta kho. A cha cha, a hei nda chu. Kha, AM po patu hra pi, Minda po patu hra pi, kha, CB chô le ta, au cha ma patu bo, pachari ram patu bo, Huango le ta. Cha cha ma hei chu, cha ho, hei bi a ri, va cha ma zai chu. Pi cha ta ta a thi the ne a ti hi ko. Huango re ko non ta CNA ta patu ta ma thi su ya ti ko. TV ko. Te te, tho tha ta, video ta ko la ko. A ri khei cha kha ve, ama u to na, ama hei hi ta, hi ta bi ama ri cha ko ta, ama zai ri le ka na be pi yes ta a ri khei ba. Cha ho le cha ma ki mei ma ra mei tli hre le pi te, ka pa chang va cha. Cha ho cha ma ra mei le ta ma tli li ra ba. Cha va cha ta, CDF support la cha ta va na, MTC na support va ta support ai. A di cha, pi tu no, ama rai ko no. A hau rai ama chau tam ha ta. Ma cha no ma cha tai ta, ho ti tai ta, patu chu kho kho vo. Fa thleng zo patu kho vo. Pi tu no, hau se pi kho vo, te kha, ama rai ko no, ama che ri, ama rai cha ye te, a ri khei ba cha. A ta ne patu ye ta. Mi thi a pia long tam ha ta, am pa ko le cha so ye ta. Nama au ko. Ma ra mei cha fo kha te ma kha zai ta bo na le pi tha yo. Ama tu, ama tu na vo ta, ama au da hi te la. Kha zai ne ti am pi le he. Cha ro ro ta, a von ta, a sai cha pa thlin dai ti vo phu ta. A von ta, a ra cha pa thlin dai ti vo phu ta. Cha le cha ta, hei de le ta, a phi cha kha zai ta, a di kha. Kha zai ta di kha. Pa cha te ve. Cha ba cha ta. A ta nei le ta. Phe ama tu ve hi. A phe ma phe li ma te he. Nge chinga sa pa cha te ve. Nge chinga sa pa cha te ve. Kha zai hnu tle li ta rai ama se ba cha ke cha pi tu na hnu sem pi ke cha. Cha cha phe ke. Ke cha ta. MTC MDF no na mei va hi ta, a mei li ve la ta, bi chi hi, a ri ve la ta. Bi a ri va va hi ta, na mei cha ta, ru na na vo pi na vo an ta, hei phe li ma chi ki ta mo le ta, pa ka i vai chi ra. I vai ka tai tai chi. A di cha ama ra cha ta, a phe ma, ka te ma ama ra hi ta, um phi ki ti ro. Dei fie na vua ta, khei ta lai na hi ta, am ta hau thi na re ta, am ra hi, ki mai ta, tho ke no am pa khai sa a ho ba. MTC, MDF la support na Malaysia, Singapore, Australia, Europe, USA pa ta, pa cha ta ba. Support ta ba, nam support ka support ta ba. A di cha, kham ba ta ma, nam pa tu ye, pa thi ta ba, pa tu kha ba. Cho phu cha ve. Mara mai, mara mai la ma cha le hi. Ta ka pa cha ra ba cha. Nye chi a chi chi fa ka che vo ri deo. Miphokotla mai telephone nam la vo khai hi na. Ra se la ono. Nam re ka che te ba. Miphokotla mai ki cho mai phone nam pa tu ba khai. MDF le ta pa kha au ba. Cham pong le phone a chi, a chi nai. Le lai la za se te to lai, a to lai chao phone po. Miphokotla le fa khung le telephone am pa hao. MTC, MDF le ta a sa po ba. Miphokotla se te to, a to tao ba. Mai kham nei nei khe cha. Na mai zao pan hei pa ta. Na photo a mai zao pan hei pa ta. Nei nei khe cha. A sai mhe ta na thi ta pa cha ta ba. A sai mhe ta na thi ta pa cha ta ba. Na khi chao pho ba pa tu ta, ama tu ama dai ka pa cha ta. Na ma za, na photo za ka ta cha pa tu vi la, ta tu cha dai vi la ka tu cha na pa le pa pho. Pa cha ta. Chao pho pa le pa pho se ka zai ba na cha mo ta ka pa cha ve, pa cha hlu pi pa cha ra ba. Khazia ta, atanoh liata, thei za mia pi ta, pachâna na va mia pi ta. Cha cha cha, pachâna chô liata, phavi ta va ama pahno kei cha phi phai ra va. Phavi ta va pahno si ta, tu tla ru va ta hmei ma phi kei cha keimo cha ta, cha hu la la ma tio. Cha hu la la ma tio. Cha cha pachâ ra va. Khazia pahno liata, eima pi eima pa va wan ta. Keimo ta, thei za a chô nei ne, a to thi chô nei ne ta va pathi palôh ma mai ta, ra ma phi khi va cha kei cha. Chô pho ru ne na ma pi va cha kei cha. A ta ha le na na cha le a tlô li zo tum ha ta. Na photo cha le ta tlô ta. Cha le cha ma, a va a chi ne ta pachâ le chi. O, a thei za a za aw nei kha ta, keima hmei a za to na da va ma, a za chi su tu va ta ma la. Atanoh liata hi, ama chô liata, a mai chi khu liata, hmei a tlô ma mai ta pachâ ta. Cha cha ma pachâ ra va. Cha va cha ta kha va ta ma telephone na ma le va kha. Phone no ri no an hi ma ma cha ma ma. A chô khu mai ko ra se a phu ma ma cha ma ma. Se to ma to khei chi za ma. A no po o to no to na tla ma. Atanoh phone le va khai ta chi li tla li phu he. Si zo ke na dai ti phu he. Am photo nam no to no, ama chô khu no se te to thi kwa ve. Phone na ma le khai va ta. Kha si zo la phi khi a ra khi cha ma la. A chô khu ri ke ta ta ka phu ta si zo la ma ra khi tha yo. Cha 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 se to ji mai ko cha nam pa pai ve khai. Pachâ ta ve. Cha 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 khazia a lo ma. Khazia ta bom ha me a pi ta. Telephone zo cha se. A ta ha cha cha internet cha. Phei chai chang va ta. A thi re ma ta, a thi li va chô pho hlu pi ma. Kha va ta, phone no ri na, mei hum va ta, von ta. Khi no khi po a mei hum va ta. A thi re zo ka pa tla ta, si zo pa ke sa ta. A tla va hlu pi ma. Cha ho dai ti le ta khazia ta bom ha me a pi ta. Cha ho khazia ta bom ha me a pi na kha. Atanoh liata, ra ta ma tha ya ho. Khi no khi po ta ma tha ya ho. Nge chia chi chi chu. Kha va ta ma telephone na ma le va khai. Pachâ ta ve. Khazia mia khai khi no a cha ma ta na pachâ. Khazia a ma le ve khazia a khai ne ta na pachâ. Nam pa ko ta cha khazia a nga pa chi chi. Hi hom he na ma to va cha kei cha, a ma to ve o nam ta kei cha. Hi hom he hi ta ma to ve la ma, am phi ve la ma ta nam pachâ kei cha. Ni ne thle lo cha ka va. Ni ne thle lo cha ka va. Na mai na ma thi na re va he ta thle cha, cha ma pi ya. Cha he la khazia le ta thle ma cha ka la ro, na ma cha ka la ro. Hmei dei va ta hmei dei li cha khazia ta, am chô le hmei tlô sa. Khazia a chô ta ve, khazia a o ta ve. Hmei dei va hmei dei a to li cha khazia ta da ta ne ma pi. Ama chô le ta tlô khin ye tio. Khazia bi ta ta va cha. Hmei phe na to kei cha hmei phe cha cha pa zia ta. Hmei chi na to va cha kei cha hmei chi ta cha cha dai ne ta ko. Cha va cha ta, mi pho kô tla liata awpa, pietuhna patu ei sala ta, la u mai pathao, khihpi luh panai nama patu, cha hawh dâh vei cha phu ma pachâ teh vei. Pachâ teh vei. Nama photo no, nama photo no, nama chhao kô no, Malay râh pha ei, US râh pha ei, o na nei teh lei cha kô lai ei, o ka nei si fa ka lei ta, rai se lai ei, na mei ta nama hei nama tu a chi su lai chi. Kha ba ta ma, cha hawh cha kha zai ta kha ta ma, bom ha chi pi thai ya. Kha hawh kha ta ma sai zi a cha kha cha, Mara mei kha ta ma, ama tla ya. Mara chi phe mei kha ta ma, ama tla ya. Pachâ teh vei. Cha ba cha ta, râh sei lei ta awpa MTC MDF a support mai kô. Nôpo ta a châ mai kô. Pha teh ta pachâ teh vei. Kha ba ta ma nama rai kô no kha. A ri vei a dei vei a châ ba ta. A ri vei nama thi to ta, nama rai kô na se te to teh vei. Kha ma mi pho kô tla cha nama patu ya. Kha ba ta ma la u mai pathao cha nama patu ya. Kha ba ta ma khihpi luh mai cha nama patu ya. Cha hawh rai rai cha phu vei lei cha. Ta khih teh vei a mai cha. Phu na nei ma cha ba ta. A support no, a support va ma awpa ta. Pi vei. Rai kha, rai kha nama to kha cha pie ta na cha vei. Pietuhna cha kha nama to ya cha, cha hawh cha to phu cha hla ma ta ta. A phu ta se te to ta ta. Nama rai kô no se teh vei. Keimo CDF Mara za kô, kha ama cha lei ra ta, kha zai ya so hi. Kha zai ba, a khei da hawh ta, a pi thei zo hi. Kha hawh kha ta, pietuhna he se, CDF Mara za, ama lei ra, Mara ri ra ba. Cha ba cha ta, a ri khe cha cha cha, phei dei ba nama to cha lei ba ta, nama patu kha. Phei dei na a châ nama ta khe cha nama ri. Phei dei lei ama to ba cha, nama ta khe cha pathie teh vei. Atanoh lei ta, mi pho kô tla panai, khihpi luh panai, mi pho kô tla, la u mai pathao. Nama patu pietuhna, nama patu mai kô kha pathie teh vei. Pietuhna nama patu mai kô pathie teh vei. Kha zai ta nama chô lei ta, dâh tai na a tlô thi lei hi. Ke su na ba ta nama a kô tla mo na tai ta nama phu lei hi. Kha zai ta dâh tai khe cha. Thi chô mai palôh ri thi ba ta va sa nama to khe cha. Kha zai hi ta, ama va sa na ba kha. Mei cha khot suli ba ta. A to tu chô lei ta, dâh tai na a tlô thi. Cha ba cha kha zai khei na dâh hawh ta. Ama râh mei phi khia hawh hi. Phei phu lei ba. Ama pa mai re ma, ama rai cha hi. Phei dei ba ta ama phi khia re, ama rai cha hi. Cha ba cha ta, ka vei za la ki lei ri ta ri polo anda. Atanoh lei ta. Zâ pi panai ta lei ri ta ri polo anda. Atanoh Mara ri ta vaw ri hi. A nai vei ta ri ba cha. A nai vei ta ri ba cha. Cha ba cha ta, mi pho kô tla mei phone pi khai teh vei. Chi dei tla lei ama phu thi. Phone no ri no, no pu ama cha ba ta, ama va thi. Phone ama chao khei. Bia ama ri lo khei. Cha ba cha ta, phone kha pi khai teh vei. Nama ha phone lo cha vei. Kha kha a na cha. Atanoh a na ma du hi. Mi aw la a na la ma du hi. Atanoh. Cha ba cha ta a na Mara râh lei ta ma kha ba. Nge chi chao ma chi Mara mei. Nge chi chao ma ma chi. Mawh la ha nei, nôpo za kô kha zi mia sai khi yo. Atanoh palôh ri thi tu ta, ama khi Mara ma phei khe cha. Ama na lu za phu tla lei khe cha. Cha hawh cha, kha zai ba na ama tei na ba cha vei. Kha zai ta mia khai khi na ba za cha vei. A pha teh ta pachâ teh vei. Pha teh pachâ teh vei. Cha ba cha ta, hi la lei ta Mara mei a cha ma Malaysia lei ta, CDF chu, MDF chu. Nama po zo kha, pha teh ta chao teh vei. Ama râh cha ta thei ma cha hawh. Ama râh cha ta thei ma cha ka la hawh. Kha zai ma song ka la hawh. Cha ba cha ta a sai ba ta a râh ba ma aw ba ta, atanoh lei ta. Mara cha ta râh a se ba ta, a se lei ba ma aw ba ta. Mara cha ta na râh a se na ta, na ma ta ba, a cham hai se a cha khe cha. Pietuh, nama patu mai kô pathie teh vei, CDF chu, MDF chu. Pathie teh vei. Ru na na pi kha su. Ru na na pi ra, ama rai cha vei. Chao fo nge ama pachi se kha cha bom ha aw vei ta kha pachâ teh vei. Chao fo nge pachi ra cha vei. Chao fo nge lo lo nge pachi ra cha vei. Ama râh lei ta rai kha aw vei ya, vei rai kha aw vei ya. Cha ba cha ta, phei ma tu vei hi, kha zai ni ma thli ma ta kha pachâ teh vei. Ama pa kha za pa, ama pa kha chao lei ta na. Mi thi za cho su ta, a za mi na dai ti, na ke le ta, ama to lai ba ke, va sa chi chi le cha. Mi ao lai ta ma ta, mi a pa tu khu to ta. Ama sei ma ta ma ta, ama ro ei ta, ama lu ama to ba ma ta. Kha tlu cha ta ma ama va sa. Kha tlu cha ta ma nge chia chi. Pachâ teh vei. Thati nama thi kala. Keimo zu phi va zi phe po ma ta. A sei ma ta patu i ta. A ro ta i ta. A lu ama to thei ko le ta. Kha tlu cha ta ma va sa chi. Chao fo fo pachâ ta pachâ thi ra cha vei. Cha ho cha ta ta nei le ta. Mara mai ta Mara mai le ta. Mara mai ta Mara mai le ta. Ama pa ke le ta. Mi thi cha so ta. A za mi na dai ti de. Dim hei le ta. Nama pa phe se vei. Ama cha ta kha tlu cha ta ma va sa ta, ama lung kha tlu cha ma ro. A chia ma zi kha tlu cha ta ma thi kha yo. Cha ho dai ti cha, Khazoh hi ta mi a khe khi va cha ma. Chao fo va pa sa ta, ama ao va cha khe cha. Khazoh ta baona na piem pi li ta pachâ ta. Khi no khi po pa lo pa tla a pa zo he. Ama to chao le ta Khazoh ta, baona mi a piem pi li ta pachâ ta. Cha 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 lam pachâ ra a ho chu. Cha va cha ta, Khazoh bi ta, na to hla ta pachâ mo. Na to hla te le ta pachâ mo vo. Na ta. Cha va cha hme ma to le ta. Hme ma to le pi tu na, pa tu dai ti le ta. Thau se ma pin dai ti le ta. Hi Khazoh na khe khi va cha ma. Ra cha ta ra a she, a she va cha ho ta. Hi hi. A nge pa chi se ka cha, baona a te ma ta ka. A hlu pi pachâ ra cha. A hlu pi pachâ ra cha. Cha va cha ta Mara mai nge chi nga sa cha ho khe ye. Hi ta ma ao a cha khe cha. Khazoh ta baona mi a pia vei Mara mai. MTC, MDF no hei na ma to vei hi. Kha ti nei ma ta Khazoh ta baona pia vei. Hi ho ta nama ao khe cha. A ta nei le ta. Cha va cha ta. Pi tu no nama pa tu mai ko pa khi ta da. Pi tu no hno se pi kha va. Hno se lo lo pi kha va. Rei ka rei ka cha pia ta na cha vei. A thi thai na cha. Rei ke rei ke le ta upadi ao na. Cha va cha khi chau mai, kha ta ma ma ka ko i thio. Khi chau mai, kha ta ma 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 heu thio ta pachâ ra va cha. Pi tu no a cha re ra cha vei. Pa tu ra cha vei. Thau se pi ra cha vei. Telephone zo mi fo ko ta mai nama lo va kha hi. A phau cha vei, a phau cha vei. A na hi kha va la, Mara mai le ta, a na hi ra cha vei. Chi phe chao to nama cha. Keimo, keimo nama cha. Khazoh a pa hei chao fo sai nama cha. Cha va cha ta keimo ta keimo le ru na pi ra cha sei cha vei. A cha ti na ta pa thi mo vo. MTC, MDF a vo na vo mai ti no zo pa ta, ta pachâ la nama rei ke na che de ka. Hi ho ta ama ao khe cha phe vei. Khazoh baona te vei chi. Okay. Thank you. Cha zi cha vo re khe cha se la. A ri chi va khe cha na vo nge thai la. A ri phe va cha khe cha. A mai phe ta Mara cha ta. Vo cha bi mo se te ka. Cha vo ho khe cha long a sai. See you guys.